Bira wes a, se kena, rind a? E, rind o valla. Sima se kenê? Ma kî rind îme. Namê to çik o? Namê mi Mustafa. Mustafa, se kena ta? Ben oxulî ki bu, suku de huneno. Unîversîte wanena? E, lîse. Lîse çondîne der a? Evet, lise 3. Lîse hîrêyîne der a. Evet. Senê lîsa, düz lîsa ya kî? Düz lise, Aksaray Lisesi. Aksaray, lîsa Aksaray de wanena. Evet. Unîversîte wazena, sona unîversîte? Tabii. Çi wazena? Evet. İstanbul, Ankara. Bölüm çi wazena? Bölüm hukuk aslında. Hedef. Vana avukat, ben avukat ya kî? Avukat, savcı. Evet. Hakim. Tabii. Savcı, avukat. En zêde kamij wazena? Hakim, savcı, avukat. Kamij wazena? Avukat ama rind o bence. Daha rind o. Yani. Rind qesey kena? Er, er, takdir ez yani şimdi. Takdir belgesi alıyorum. E, mektev de ti birinci ya? Er, sınıf birincisi. Rind, sınıf birincisi ya. O matematîkê to çitur o? Rind o? Matematik 5. Matematik, edebîyatê to çitur o? Edebîyat rind o, 5. Şaîrûna kam nas kena? Rê to ra pers kenî. Çito yani? Şaîrûna kam nas kena? Şaîrûnê Tirkîya ra. Kam şaîrê ke şiir yazmış kenî? Şair. Aşık Veysel. Aşık Veysel. Aşık Veysel. Daha şiirê dey esto to vîr de? Şiir. Söz de xo esto. Ha, vaze. Güzelliğin beş para etmez şu bendeki aşk olmasa. Aşık Veysel. Sonra Yahya Kemal. Sonra divan şairi Nedim. Başka Fuzuli, ez zaf has keno. Fuzuli, to şiirê Fuzuli to vîr de esto? Fuzuli, nizona da, ya, aşk acısı çekip bu aşkından haz duyan tek şairimiz. Fuzuli henî yo? Evet. E, zöv kamij şaîr nas kena? Nazım, Ahmet Arif, ya, nas kena? Er, Nazım Hikmet Ran. Nazım Hikmet, şiirê Nazım Hikmet to vîr de esto to? Çine de. Şey, Orhan Veli Kanık. Nazım Hikmet se vatîf? Bir ağaç gibi tek ve hür, bir orman gibi kardeşçesine, bu hasret bizim vatîf. Hene mi? Evet. Çok zaf rind in. Ey hen vatîf, şiîra has kena, şaîrûn has kena, kitab wanena to? Tabii, zaf. Roman, hikaye çi wanena? Roman. En son Peyami Safa, Fatih Harbiye, sonra Dokuzuncu Hariciye Koğuşu. Çok kitap. Nika destê to de kamij kitab esto, çi wanena? Eke çine kitabim têde sukî de, Aksaray'da. Uza rî. Evet. Nika a kitabê to ke uza rî wertê dîne de kamij wanena, kamij destê to der o? Enike ya bu dünya klasiği var. Beyaz Zambaklar Ülkesinde. Klasiğunê dinya de wertê kitabû ra en zêde kamij has kena? En zaf Sefiller. Sefiller, Victor Hugo. Victor Hugo. Hene mi? Sonra Suç ve Ceza. Suç ve Ceza yê kam vî? Dostoyevski. Dostoyevski. O çitur o? Rind o? O çok süper. Ma û pîk domonê xo rê hem bikerê ke domonê xo na klasîk, kitabunê klasîk biwanê, de yîna ra zaf çî bimisê. Kitab wandene, kitab wandene zaf rind a, hene ma? Er, çok. Nîya vame. Ti kara vatena to ke esta, vaze kamera rê, ma some. Xatir wazon to. Ya. Ülkemizi çok seviyoruz tabii. To namê xo va? Mustafa. Namê xo nêva, peynîye de va, va nîya vo. Mustafa, rind qayîtê xo ve, xatir ve to bira. Hadi, xatir ve to.